Me kambura kutja mu ri nawa amuhe pu mu ri. Ndino ndi me vanga okutara kepu rimwe tjiri ndi hi na kutjiwa kutja i twa po vi, posia me kondjo okutwa po. Nu pu me zunḓa noho, arikana ndji isire. Me vanga okutara kotjiṋa tji matji kaenda mozoskole tjinene. Nu nai ma tjaerwa ondondo, nu otjo tjokutja tu novanatje ovazandu mozohostela, veral ozohostela nḓo nḓiṱi mbe kondorokasana. Tu novanatje ovakazona noho mozohostela mbo vaṱiṱi mbe hakaena morukatuko mozohostela noho. Nu me vanga okutatera kovanatje mbo vaṱiṱi poo mbe ri mo primary school, mena rokutja vi, tji va karire ovanene nao, handje pa kahita oviṋa vyarwe rumwe, kutja rumwe omuatje u nomanganengane, rumwe u nanukire ovakwao poo the same sex, poo tje ri omuzandu u nanukire ovazandu, tje ri omukazona rumwe u nanukire ovakazona. Hi na kuṱuna ku imbyo, me ṱunu povanatje mbo vaṱiṱi mbe ri mozohostela, ku ndino ndi mbe ri mouzeu poo mombepo yokutja vi, va utu okukondorokasana poo va utu okunanukirasana ko, tje ri omukazona u nanukire omukwao omukazona. Oviṋa mbi vi yetwa otjikwaye? Kape na eziriro rimwe ndi me yenene okukupa uriri, posia oviṋa mbi tu muna vi yetwa okutja ovanatje mba nu tji mave kuru, potuingi rumwe okukara ponganda pu pe novakwao mbu mave tarere, mbi tu tja vi, o pornography, o porno vikwaye, ovandu mbe kara mo TV mbe hakaena morukatuko, ovanatje mba ave tarere oviperendero mbi. Rumwe ai rire otjiṋa, oh, okay, enyando rumwe ndi kara po, poo otjiṋa tji me paha okutjiwa. Nu noho vengi rumwe tji wa kahaama o puratene ku na wo, poo o puratene ku wo, u muna kutja omuatje ngwi ke na tjiṋa tji ma tjiwa uriri kutja vi hapo rumwe mape kaenda, i ri tjimuna ehore nao. Posia ma tjiwa kutja vi kasere, orondu rumwe tji mave tarere poo omundu ngu me mu yarisire, omundu rumwe ye munene ponganda ngu ha sere okumuyarisira oviṋa mbi uriri. Okutja arikana ngatu kengeze okuyarisira ovanatje ovaṱiṱi oviperendero mbi he ri oviwa kovanatje, veral mbi vyorukatuko poo ovandu mave hakaene konyama. Otjitjakwao, ovandu ponganda rumwe ve novikariha poo tji va pose, kombunda ave hakaene morukatuko, okutja imbo ovanene vovanatje. Oviṋa mbi ovanatje ve tarera, ve puratena, ve zuva. Tjiri kutja katu na ku vanga okuhingirira ko, mba sokuya uriri. Ove tji mo hakaene nomundu woye, omuatje ngwi oviṋa mbi noho rumwe ma munu, a kondjisa okuhorera kutja kako, tate wa ra ma tjiti nai, noho ami me vanga okutjita. Mara rumwe mena rokutja vi mohostela, oruveze nde ri pe novakwao, oviṋa mbi ma kondjisa okutjita noho komukwao, orondu wa tarera. Nokutjita ngwi, potuingi kakutjita kutja vi ve hakaene, tu tja vi, very intimately, rumwe okokunyandisa kombanda uriri, mena rokutja vi ku wo handje ehore, ka hara omanganengane yokuvanga okuhakaena ku nomundu morukatuko. Kandi me kondjisa okutwa po omambo nawa. Otjiṋa tjarwe tji tji ri po, u kara nomuatje eye ngwa tjerewa. Nomuatje omuzandu uriri wozombura nandarire 8 poo 9, eye wa tjerewa omurumendu uriri omunene uriri ponganda poo mokukura kwe, nambano tja ruka kohostela, mena rokutja otjiṋa tja kaenda mo, eye omazenge ngao nge kondjisa okukotora movakwao. Okutja otjiṋa tji u kondjisa okukotora, orondu ndovazu ami mba ungurwa, okutja noho me yenene okutjita, mo munu nao. Okutja oviṋa ovingi, nu tji matu hakaene ku noviṋa mbi, oviṋa tji va kakurowa, kavi na ozo bad luck, kutja rumwe omuatje ngwi wa kwatwa monganda ombi, oviṋa rumwe mbi kaenda mo environment yomuatje, ombi honga omuatje. Nambano tara omuatje rumwe ngwi hi na wa tjitire oviṋa mbi a katjitwa nao koskole. Okutja eye tji me kuru, ma paha okutjita oviṋa mbyo noho nandarire nao, poo ka kutja ngwi tji me kuru tjinene. Ma paha okutjiwa kutja vi, oh, okay, mba tjitwa nai, muhuka noho me tjiti nai. Nu me hingire pondondo yo primary school, me vanga okuweza embo ndo, mena rokutja vi, oviṋa mbi mo munu. Twa muna ovanatje ovakazona noho, tu muna ovanatje ovakazona mbe tjita oviṋa mbi. Eye mena rokutja wa tjerewa, eye oviṋa mbi mbye kondjisa okutjita noho komukwao. Tu novakaendu mbe tjere ovanatje ovaṱiṱi. U novakaendu mbe tjere ovanatje ovakazona noho uriri, momuano mave tjere poo kunyandisa. Eye omuatje ngo a paha okukatjiwa oviṋa, okutjita otjiṋa tji komukwao, orondu eye nai wa paturuka nu. Okutja oviṋa ovingi, tji pe noviṋa mbi mbi ri po kovanatje veṋu poo komuatje woye, arikana paha okutjiwa kutja vi, tja etwa otjikwaye. Twende kozo social worker, paha okutjiwa kutja vi nambano mo vatere vi, mo tjiti vi, orondu tji u hi na kuhingira poo tji u hi na kupura, omuatje noho ma kara mombameno yokuuruma nokutira. Otjiṋa tjimwe tji mba rora okukara na tjo, mba rora okukara nomuatje omukazona ma tja vi, potuingi nu mba handjwa na tjo tjinene, eye furu ami mbi nanukire omukwetu omukazona, mena rokutja vi, mbi muna mama tji ma tonwa, tji ma tukanwa, tji ma tjitwa oviṋa ovihazendu ponganda i tate, okutja me munu kutja vi, hi nee kara nomuzandu, omuatje omuzandu, pasana pe hi na okuwete komuatje omukazona uriri, mena rokutja vi, eye kutja we ndji hingire, we ndji tjiti vi, ke na kuyenena okundjihita morutu rwandje orukaendu. Tara embo nde kukutu nu, mari tja vi. Okutja oviṋa mbi tu tjita ponganda, ovanatje ve puratena, ve horera, ave rihongere ko. Arikana ngatu kengeze omambo wetu, ngatu kengeze ovitjitwa vyetu, oviṋa mbi tu yarisa kovanatje, poo mbi mo nangasi mo tarere erike, omuatje handje ma tarere, nomambo wetu matu hingire kovasuverwa vetu morusuvero. Oviṋa mbyo mbi tanaura ovanatje ve kare omuano mbu ve ri, mena rokutja vi handje eṱe rumwe tu tjita komurungu wovanatje. Tu yandjera ovanatje okumuna oviṋa mbi, o nangasi omuatje omuṱiṱi ke na kutjiwa, okutja omuatje ma i ma kapaha kutja vi me kerihongera pi. Okutja oviṋa ovingi, nu hi na kutja vi ove omunene omuvi, poo u kurisa omuatje woye navi, ndovazu omuatje u tjita oviṋa mbi. Okokutja vi tu pahasane, tu tjiwe kutja vi imba na imba mu tu mba ṱa navi, poo imba na imba rumwe omuatje ngwi oviṋa mbi e kerihongera koskole, okutja matu paha okutjiwa kutja vi ngatu tjite vi. Kakutona ovanatje, kakutjita vi, orondu kutja mo tono omuatje ngunda amu hukanena, ma kapaha okutjiwa kutja vi, nene mo tjitire ye, poo tji tjitirwa ye, ndovazu ami me tjaerwa. Mo munu nao, okutja o counseling opu i vatera. Arikana vetu, oviṋa mbi mavi kaenda mo, nu vya kaenda rukuru, okutja nai kaṱiṱi vya utu okuya, pe ya payuva, twa utu okuvimuna nokutja tu ṱune ko. Nu mba vanga okuṱuna ko primary school uriri, mena rokutja vi tji va karire ovanene rumwe, handje ya karire oviṋa vyarwe, me zu okuṱuna ko primary school. Mba tja mbi tje nao, pahe o counseling, o rihahiza otjomunene, rumwe kaove omukweṋu poo oviṋa mbi ve muna mo lokasie mu mu kara. Okuhepa.